Pemirsa, ngelakuke cabul terhadap budak di bawah umur, Alfian, salah sikok warga yang balik di daerah Kebun Bunga, Kecamatan Sukarame, Palembang, diamanke oleh warga, terus diserahke ke Kepolisian Polrestabes Palembang. Lantaran ulahnyo ngelakuke perbuatan cabul terhadap budak di bawah umur yang baru dikenalnyo 2 hari, yang masih berstatus pelajar kelas 6 SD, ngebuat Alfian Rizky Ilahi, salah sikok warga yang balik di Jalan Kebun Bunga, Kecamatan Sukarame, Palembang, sudah menjadi bulan-bulanan warga yang ningkepnyo. Kejadiannyo bemulo pelaku yang ngajak korban ke salah sikok hotel yang berado di daerah Sukarame, Palembang. Terus warga yang ngetahui gawe pelaku langsung gebuki pelaku. Beruntung anggota Polsek Sukarame yang liwat langsung ngamanke pelaku, terus dibawa ke Polrestabes Palembang. Dari pengakuan pelaku Alfian, dirinyo kenal samo korban dari kawannyo, terus ngajak ketemuan korban di hotel. Sesudem ketemuan, pelaku makso korban untuk ngelakuke hubungan badan. Kau kenal dari kawan kau? Ya. Siapa namanya? Anu, kawan aku Ika. Cewek? Ya. Ji kau kenal IG tadi. Laki. Ji kau kenal IG tadi. Iya, dari IG. Aku ngecek kawan aku dari IG, minta IG. Terus kau ajak temuan? Iya, aku ajak. Kapan ketemuannyo? Kemarin, Kak. Kemarin ketemuannyo, tapi belum ke hotel. Langsung ke hotel. Langsung ke hotel. Oh, kau ajak nginep sudah? Langsung kau ajak ke hotel, Kak. Oh. Berapa hari kau ajak nginep itu? Sehari, Kak. Nah, pas kau ngawekenyo tu, hari itu lah apa malemnyo? Malam, Kak. Malam. Berapa kali? Sekali, Kak. Sekali nian apa? Iya, sekali nian. Mak mano? Kau pakso? Tidak. Nah, ndak mungkin kau bawa sini, dak pak, kau dak pakso. Mana kau? Pakso, Kak. Di mana? Di kamar hotel tadi? Iya. Sekali. Kapan? Sore apa siang? Malam. Jam berapa? Tak tahu. Jam 8, Kak. Berapa malam? Mak ini pelaku sudem diamanke di Polrestabes Palembang guno dimintai keterangan samo nanggungjawabke perbuatannyo. Suryadi, Pal TV. Suryadi, Pal TV.